Richting is veur de Hazefees. Veer kómme van 't OLS vörige waek. Mooi 12e plaats gehaold. Gaon v'r 't vandaag weer probere in Ubachsberg. Laot v'r hope det 't waer enigszins mitvilt. V'r höbbe vanmörge allemaol in de mail gehad waat te doon es 't zou tekeer gaon tiedes de optoch. Mer es v'r de veurspellinge zeen, dan zou 't mesjien mitvalle en zouwe v'r mesjien get later vanmiddig raege kriege. Hopelik blief v'r van ónwaer bespaard. Mer good, det höbbe v'r neet in de hand. Jao, v'r zeen bès waal eigelik op tied, huur. Dalik, dus v'r höbbe alle tied. V'r gaon óm haof 2 mit de optoch. Det is nómmer 20. Zeen v'r dus nog veur 2 oer aan 't loupe. Direk daonao moge v'r ózze solist dan weer van oetraeje. Haof 3 is det, Devon, terrein E. Dan moge v'r vanoet de optoch direk nao 't oetraejterrein. 10 op 3 is 't korps, derde divisie, terrein A. Dan vanaaf haof 4 en 4 oer zeen de keizer, koningspaar, marketensters en de bielemanne. Det is bie de kiosk. En kwart veur 5 is 't sjete. Ierste rung is twieë kier 18 punte. V'r gaon natuurlik probere, jao, ich durf 't eigelik neet helop te spraeke. Nao 3 jaor, de ierste shot höbbe v'r 3 jaor achterein. Jao, of 't lök, is 'n twiede, mer v'r gaon 't in eder geval probere. De jeug geit ouch sjete, mer allein 't tiedstip is nog neet bekènd. V'r höbbe ze waal opgegaeve en ich zaog op Facebook al langskómme det d'r toch waal get mieë sjötterieje zeen die de jeug höbbe ingesjreve. Dus det kin waal 'n leuke wedstried waere. Allein 't tiedstip is neet bekènd, dus det mótte v'r effe in de gate haoje. V'r gaon vanaovend óm 9 oer vertrèkke, mer geer wèt wie 't altied geit. Es 't later wuuert doorsjete, dan huuere v'r det, hè. Dan wuuert det ómgerope of in eder geval in de info-app gezat. Ich wins uch allemaol eine sjonen daag. Ich zou waal wille vraoge, ouch mit de uniforme, stèl 't zou raegene, probeer dan in eder geval veur de optoch toch effe örges te sjoele, det v'r neet al doorweek zeen veurdet v'r de optoch gaon loupe. Mer wie 't noe oetzuut, zou de optoch redelik dreug zeen. Dus dao gaon v'r mer op hope. Väöl plezeer en väöl succes. Dank uch waal.